Xosə tolışon, ımrə Şuşi, Artsax Respublika. Bə Cənubi Kafkazi tolışi xəbəon quş əydən. Rusiyə prezident Vladimir Putini Ğərəbəğı monağişə mıkolimə bardəşe. Rusiyə prezident Vladimir Putini de Əmniyəti Şura uzvon mıslohat kardəşe və ım qırdımunədə Ğərəbəğı monağişə həm mıkolimə bardəşe. Çı Kremli sayt xəbə dodə ki, mıslohati iştirokəvonon ıştə fikiron çı Ğərəbəğı monağişə barədə ifodə kardəşune və votəşune ki, Vyenna şəhri mozakirən xəyli mıhum bin. Im qırdımunədə çı Rusiyə parlamani prezident Sergey Narışkini, prezidenti administrasiya yol Sergey İvanovi, Əmniyəti Şura katib Nikolay Petruşevi, doxilə koon vəzir Vladimir Kolokoltsevi iyən mudafiə vəzir Sergey Şoyqu iştirak kardəşune. Ğərəbəğı cəng vışkedə ijən şiddətin bıbu. Azərbaycani tırkə siyosətəzın Zərduşt Əlizadə Vyenna şəhrədə Ğərəbəğı monağişə muzakirə barədə qəp jəşe və vote ki, əv hiç mısbətə nəticəy çəş kardedəni. Əv votəşe, az muzakirəonku hiç mısbətə nəticəy çəş kardedənim. Çı muzakirən məğsəd oşkoye, əvon piyedəşune cəngi dəbovniyen. Əlizadə Fransiya iyən Amrika barədə həm qəp jəşe və votəşe, az bovə kardedənim ki, çəvon əməlon həğiğin. Əvon piyedəşune çı monağişəku foydə bıvən və vardedən. Əv fik kardedə ki, mumkune Ğərəbəğı cəng ijən şiddətin bıbu. Əv vote, həlbətə aprilə manqi hadisən vışkedən tikror bıbun. Çı Azərbaycaniku ğeyri-nətiyə eksport kam bəy. İnterfaks Azərbaycan xəbə dodə ki, Azərbaycani ğeyri-nətiyə eksporti həcm 2016-minə sori iminə se manqonədə de 44 faizi kam bəy və ısət 244 milyon dollare. Həmə çok zındən ki, bə Ermənistoniku hiç nəti ni, əmma ım kişvəri eksporti həcm ımsori iminə se manqonədə 375 milyone. Yəni Azərbaycani ğeyri-nətiyə eksporti həcmisə de 50 faizi yole. Xosə tolışon, ımrə Şuşi, Artsax Respublika. Tolışon tarix. 1476-minə sorədə tolışon de Şeyx Heydəri əmri Mahmudabadi cəngədə ki, ğızılbaşon zid bı, iştirok kardəşune. Şeyx Heydəri xəyli ostandoron tolışon bin ki, Ərdəbili şəhri nezi diyonku bin. Tə Səfəviyon dıvləti soxtə be həm tolışon məşhurə sərbəzon bin və peşo həm ım dıvləti arteşi iminə vohid bən. Sistemə, sistemə, hiç kəs nezonə, hiç kəsi nezno. Xəyli a sistemə, hiç kəs nezonə, hiç kəsi nezno. Dınyo kutillimə, oğorə bimə, oğorə bimə. Axır pe sistemə hiç kəs nezonə, hiç kəsi nezno. Axır pe sistemə hiç kəs nezonə, hiç kəsi nezno. Beri, beri, çəmən canım, beri, beri, çəmən ömrüm, beri, beri, şinə canım. Beri, beri, noza yarım, beri, beri, çəmə imon, çəmə dilbər, ıştə həyvon. Beri, beri, çəmə imon, çəmə Canım, har ruz ğısə dori şoğə, ovəzi şoğə ovəzi. Dilım həzar manat əşi, ğıbəzi, ey, tijə canım. Dilım həzar manat əşi, ğıbəzi, ey, tijə canım. Beri, beri, çəmə canım, beri, beri, çəmə ömrüm, beri, beri, şinə canım, beri, beri, mazə yarım, beri, beri, çəmə imon, çəmə dilbər, bəştə həyron, beri, beri, çəmə imon, çəmə dilbər, bəştə həyron. Tınə xəyli xəşimətə nezuni de, tijə canım, biməştə noxoşimətə nezuni de, bala canım. Tı çəmə zındəqi qərmə, qılə koyiş, qılə koyiş. Bi tı xakə vəşimətə nezuni de, Xıdo canım. Bi tı xakə vəşimətə nezuni de, Xıdo canım. Sistimə, sistimədə hiç kəs nezno, bala canım. Sistimə, sistimədə hiç kəs nezno, tijə canım. Əmim, a, sistimədə hiç kəs nezno, bala canım. Beri, beri, çəmə canım. Beri, beri, çəmə ömrüm. Beri, beri,